Ai mâu geh păng di. Yor ri âk phung chroh ma Kôranh Brah tâm nar aơ, phung chroh ma phung. Yor lah Păng khât mâu geh dơm dam. Păng khât ta si tâm rkăng gay ma chuai he, gay ma năp nau rêh he ta. Mâu ăn he hăn ta dôl uănh. Ăn gĭt nau tâm chuai phung dơm. Du nau neh saơ ta nau păng lơi ăp he ngăn. Neh êng nau păng jêng kênh nau Kôranh Brah Ndu Păng ăp he. Nau rêh kon pô ri. Uănh đê̆ tâm ntŭk ia păng lơi. Tâm Philat nă, păng hŏ ƀư, păng ôp Kôranh Brah Yêsu Krist. Kôranh Brah Yêsu Krist Păng hôm trả lời lăng nơh nă. Păng iăt săk. Philat nă ŭch gay ma rklaih Kôranh Brah Yêsu Krist, ŭch gay ma rklaih Brah, gay ma mƀơk Barabas, ueh nă lŭt mpôl Israel nă, mƀơk Barabas nă gay ma Kôranh Yêsu. Mƀơk Yêsu lăng ôp, yor lah âk i nau bu tâm kachŭt, tâm khŏng, lah ƀon lan lơ ta ƀơi kuŏng nê, păng hôm dơi. Nê saơ Păng lah ya, êng dê tâm ndrom Yôhan nă. Êng tâm ntrong 6. Yôhan 17, êng tâm ntrong 6 tât ntrong 9 dơm. Păng lah ya: Gâp hŏ tâm mpơl jêh amoh may jao ma gâp ta neh ntu. Khân may jêng ndơ may, jêh ri may ăn khân may ma gâp. Jêh ri khân păng hŏ ndjôt prăp nau may ngơi. Aƀaơ khân păng hŏ gĭt jêh lĕ rngôch nau may ma gâp jêng nau luh tă bơh may dadê. Ntrong 8, yor lah gâp hŏ ăn jêh ma khân păng nau ngơi may hŏ ăn ma gâp. Jêh ri khân păng gĭt nanê̆ gâp luh tă bơh may. Khân păng chroh ma gâp jêng nơm may, jêng nơm njuăl. Ma khân păng yơh gâp mbơh sơm an, ma nau gâp mbơh sơm an. Gâp mâu mbơh sơm an ma neh ntu ôh, ƀiălah ma phung may ăn jêh ma gâp. Nau Brah Ndu Păng mbơh sơm an ma he, yor lah Brah Ndu hŏ ăn jêh he chroh ma Kôranh Brah Yêsu Krist, Păng mbơh sơm ma lĕ rngôch phung chroh ma Kôranh Brah Yêsu, jêh ri Yêsu Păng mbơh sơm an, ăn tât ăn Mbơ̆ ma Brah Ndu. Ri yơh he saơ nau Kôranh Brah Păng, nau yô̆ he, Păng mbơh sơm an tât ma Brah Ndu Mbơ̆ Păng. Nây saơ nau Philat nây păng geh nau ôp ma Brah Yêsu Krist. Păng ôp, jêng nau Brah Yêsu Krist mhâm Păng ơh. Păng mâu geh ơh bu nây ôh. Yor lah Brah, tơlah Păng ơh mâu lah mâu ơh nây, jêng lah Păng gĭt di jêh. Yor lah Brah Ndu nây jêng Păng ăn geh chuyện nây. Lah mâu geh tă bơh Brah Ndu ăn nau i Păng khât ta si tâm rkăng, kon bunuyh ta ŭch dê. Yor lah tă Brah Ndu nây Păng geh chuyện nây, yor lah kon bunuyh ta Philat, păng ŭch geh nau dơi, gay ma rklaih Brah Yêsu, mâu dơi dơ̆. Yor lah geh tă bơh Kôranh Brah nơm ăn Brah Yêsu khât gay ma chuai nau rêh he. Yor ri he saơ nau khlay ngăn nau i Brah Yêsu Păng khât ta si tâm rkăng gay ma rklaih lĕ ăp nơm phung he. Ri he ma tâm Kôranh Brah Yêsu Krist. Nây saơ gâp gay ma Brah Yêsu ta yang ơi ta nau păng ngơi ta ntŭk nây yơh. Păng lah dê. Brah Yêsu lah, Philat lah đŏng ma Brah Yêsu: Mâm ƀư may mâu ŭch ngơi đah gâp? May mâu gĭt gâp dơi mƀơk may, mâu lah pâng may ta si tâm rkăng? Ntrong 11. Brah Yêsu lah: Lah tă bơh klơ mâu ăn, may mâu geh nau dơi ƀư ma gâp ôh. Yor ri mbu nơm jao gâp ma may jêng geh nau tih jru lơn đŏng. Păng lah. Di lah mâu geh nơm tă bơh klơ, Brah Ndu nơm ăn nau chương trình bơh. Tơlah Philat nây jêng păng hađăch neh ntu, păng mpôl phat dôih, kuŏng kađôi, kŏ mâu dơi, păng lah, Yêsu nơm lah. Yor lah tă bơh klơ păng geh jêh nau i gay ma rklaih nau rêh he kon bunuyh. Nau rklaih, rklaih nau tih he. Yor lah tă bơh Ndu nau ăn nau joi he geh nau Păng rklaih. Nau nây saơ nau khlay ngăn nau păng lah nau du sŭt. Ma ngơi, sĭn, in rê. Nây jêng khlay ngăn nau Kôranh Brah păng geh ma rklaih he, geh ma chuai nau tih he. Nây saơ, uănh tâm trong, du sŭt Markôs nây, păng lah he trong 17. Khân păng pâng Yêsu ta si tâm rkăng, ndrel ma, ndrel ma Brah Yêsu. Trong 7, khân păng pâng ta si tâm rkăng, ndrel ma Yêsu, bar hê bunuyh ntŭng. Du huê pa chiau, du huê pa ma Brah Yêsu. Brah Yêsu, pô nây ăn lĕ nau phung jêh, jêh bu kơp păng ndrel ma phung tih. Ƀă saơ jêng bar hê, du huê pa chiau, du huê pa ma, khân păng geh nau tâm rklaih đŏng, tâm khân păng yơh. Du huê pa chiau, du huê pa ma. Du huê. Ma bar hê, he ntrŭnh săk, nâm bu du huê, nau i ta, kơt nau i ta geh nau tâm rklaih. Nau i du huê ăn ôh lah ti ngai păng, ƀiălah Kôranh Brah kơt tih. Lah may jêng nau Brah, may jêng hađăch, khân may rklaih i may nơm, jêh ri rklaih lĕ hên. Nau ngai păng ôh lah ti đŏng, yơn lah ti ƀă. Kơt he ma păng. Jêng lah păng jêng tih, lah du kơt. I du huê lĕ, mâm păng lah: Ơ Kôranh Brah, tơlah may tât ta ƀon Brah Ndu, kah gĭt ma gâp, knŏng kah gĭt đŏng Brah. Yor ri păng geh nau tâm rklaih. Rất đơn giản thôi. Khân ay păng bunuyh ntŭng, păng bunuyh nglay, păng bunuyh ŭnh hĭch, jăk bunuyh. Tât nar nây, knŏng ơ Kôranh Brah, nau kah gĭt ăn. Păng geh nau tâm rklaih, păng geh tâm rklaih nau i mưch Brah Yêsu, păng geh nau lah Kôranh Brah Yêsu, păng geh nau tâm rklaih tưn. Kri đăng he chroh ma Kôranh Brah. He knŏng sŏk dơn păng. He chroh ma păng, he sŏk dơn Kôranh Brah Yêsu, he geh nau tâm rklaih. He, nđâp tơlah he bơr mbung ngơi, bi ma nau tih mhĭk, knŏng dăn Brah Ndu nâm yô̆ an, nây saơ. Nau khlay Kôranh Brah geh nau tâm rklaih he. He kơt nâm bu du huê nau i bah pa ma ti Kôranh Brah yơh. Nđâp nây păng rŏng ră nau yô̆ dih, đăp Brah Ndu yô̆ an. Nar aơ may păng nau gŭ tâm, mhâm lah pha bê. He kơt nau đơn giản đŏng Brah. Đơn giản đŏng nau păng. Ri nau bu nau chroh ma Kôranh Brah, geh nau yô̆ tâm păng, geh nau chroh tâm păng, jêh geh nau tâm rklaih. Ta yor lah he, tâm păng he kah gĭt Kôranh Brah Yêsu Krist he, păng khât ta si tâm rkăng he jêng khlay ngăn. Ri, dăn Brah Ndu gŭ ri kăp kơl he. Jêh ri rŏh păng mâu khât ôh ta si tâm rkăng, jêng he jêng tih, he jêng tŭp tâm nau tih, gŭ ri uănh, he. Yor lah geh jêng tĭng Kôranh Brah he maak ăn nê. Nar aơ he maak, geh nau ƀon rnglăp, tă bơh Kôranh Brah Yêsu Krist he, ăn he geh nau rêh. Nau rêh n'ho ro, he geh nau maak tâm Kôranh Brah. Yor păng yơh ai nau sôt rmanh, nau tih mhĭk he. Ri ăp nau he dâk lĕ ngôi, ri he bi sam rê, ri tâm Brah Ndu yô̆ an tâm nau tih he. Ƀă ăp nar he, ăp nau